Qu'èram au temps de la nosta joenessa, gaujós, urós e tostemps amorós, que't disí lavetz la meua promessa au pè de l'Aussau, au miei de l'arrós. Que t'esperavi a la prima aubeta, au pic Simons, bailinat peu sorelh, quan los arrais e tirèn la cobèrta deus Pirenèus que'm sentivi lo rei. Quan los crums e hasèn la parada, de chambetas a còps, un somòt, un mai, que pareishèvas tu com ua hada, nuda sus la nèu, rebat d'un miralh. Lavetz, sabi pas si tant de doçor m'embriaguè o si èra lo vent qui de l'Espanha m'emportè l'aulor de la brana eslorida suu penent. Uei, que soi embarrat en l'ostau, dab lo flaquèr e ua malaudia. Lo mai que poish qu'ei anar au portau. Alavetz, escota, ò m'amiga Maria. Parla per jo a l'ausèth lo mai haut, que l'as sovent de cap a Pèiralua. Que'u diseràs que soi hèra malaut, que baisha lèu shens esperar la lua. E l'esparvèr autalèu arribat, sul linçòu blanc pausarà l'immortèla, s'emportarà mon amna au bordalat, a l'endret on viscom ua vita tan bèra. E donc, charmanta e gaimanta Bruneta, a l'abòr, quan tornas de l'estiva, que trobaràs en darrèr de l'arièsta, barrada de negre, aquera missiva. E donc entà tu, praubina Bruneta, ua canta d'amor. En permèr qu'escrivi los libres en francés, tòs mainats, de tostemps, e poesia tanben en francés. E après, que'm soi gahat, per las annadas 40, a aprene a escríver lo bearnés, dab sustot Gilabèrt Nariòo de Per Noste. Donc que hasèvi la revirada deus libres francés, e lo Gilabèrt, un còp per setmana, que hasèm las correccions e amelhorèm tanben la lenga. Voilà. Donc que soi vadut a Revenac, a l'entrada de la Val d'Aussau, donc qu'èi corrut los Pirenèus de tostemps, alavetz los tèmas que son tostemps los medishs, los Pirenèus, l'ors, adara lo lop, e atau. Qu'ei literatura tòs joens. Voilà. Enfin, en francés, que's pòt léger adaisa, tòs joens, mès après la revirada en bearnés que crei qu'ei mei dificil tòs joens, per'mor la lenga qu'ei plan tribalhada dab lo Gilabèrt Nariòo. Qu'èra regent e alavetz qu'èra interessat de har literatura tòs joens, a las escòlas, atau, sustot. E, bon, que cau díser que son tèmas que son mei aisits tanben a escríver. Vadut a Revenac, enes annadas 1941, qu'aví los grands-pairs qui parlavan sonque bearnés, que podem díser, e la grand-mair qu'èra com ua segonda mair tà jo. Donc que parlavan ua hèra beròia lenga, e que n'èri conscient a l'epòca. Oui. Donc qu'èi tostemps gardat lo sovier d'aquera grand-mair, e qu'ei drin a la soa memòria, qu'ei ua manièra d'escríver e d'aprene lo bearnés. Donc que me soi gahat qu'aví 40 ans passats. Non parlavi pas briga dinc aus 40 ans. Qu'ei un plaser de continuar, qu'ei tostemps la medisha causa, escríver en francés e après la revirada. Per'mor escríver dirèctament en bearnés, quand même, qu'ei dificil. Quan èi descobèrt que lo bearnés, o lo gascon, o l'occitan, que podèva estar ua lenga qui podèva anar tà la poesia e qui pòt estar hèra interessanta. N'aví pas consciéncia d'aquò, e quan èi comprés aquò, que'm soi gahat a escríver e qu'èi adara un plaser de véder, d'enténer las sonoritats de l'occitan, qui ne son pas las medishas deus francés, segur. La poesia que l'èi tostemps escrita, que son poesias intimistas, que podem díser. Intimistas. Donc qu'i a hèra de causas que son de la meua vita. Donc, après, que caleré, oui, que comprene, mès n'ei pas aisit, mais enfin, Amor d'Aussau, qu'i a quauquarren de viscut. Donc voilà, e la poesia qu'ei quauquarren que vien de luènh. Qu'ei intimista, qu'ei quauquarren que vien de luènh. Las emocions, la sensibilitat, çò qui prenem, lo monde que vedem, tot aquò.